Lŏ kkuh kơ jih jang phung ayŏng adei, amai adei, amuôn adei, leh anăn jih jang phung amiêt awa khua mduôn hŏ. Anei kâo čiăng blŭ mtă kơ phung amuôn adei drei, djăp tar anôk, brei drei gĭr kơ klei hriăm hră m'ar. Hriăm hră bi ktang ƀiă, leh anăn hriăm lu klei tue, klei Mi kơ, Yuăn kơ iêu klei Mi, ƀiădah drei iêu lĕ klei Amêrik. Yuăn kơ iêu, drei lŏ blŭ klei Mi lĕ English, drei hriăm ktang klei anei. Kyuadah tương lai lĕ srăng klei anei arăng yua djăp ala čar leh, djăp anôk bruă mă. Leh anăn srăng mâo lu tue mơ̆ng tač êngao bra hiu djăp ala čar. Leh anăn ngă klei čhĭ mnia. Anăn drei brei phung amuôn adei gĭr hriăm hră ktang ƀiă, đăm ruăt dôk ung, êkei đăm ruăt dôk mô̆ ôh. Hriăm hră, hriăm bi jih êlâo, leh anăn msĕ mơh phung amĭ ama. Mtrŭt anak čô gĭr nao sang hră m'ar bi ktang. Đăm brei ôh anak čô pô mdei sang hră m'ar. Snăn, đa mâo mnuih ƀuôn sang drei, ñu pia vùng sâu vùng xa, ñu pia còn lạc hậu. Ƀuh anak pô êdam, anak pô êra, brei digơ̆ mdei jih sang hră m'ar, brei digơ̆ dôk ung, brei digơ̆ dôk mô̆ yơh. Hngah đăm mâo pô ngă hma ngă lŏ. Dŏ anăn lĕ amâo tŭ dưn ôh klei ngă lŏ hma, amĭ ama. Snăn mtrŭt anak čô drei hriăm hră m'ar êlâo hĭn, bi mâo klei hdĭp, diñu thâo duah klei hdĭp. Drei lač diñu thâo duah prăk yơh, drei lač rông klei hdĭp diñu pô. Anăn yuôm mrô sa. Dôk mô̆, jing lĕ, drei amâo mâo hriăm ôh kơ klei hdĭp, drei amâo hriăm hră m'ar anăn, drei lač hriăm ngă hlŭn anăn. Dôk mô̆ ngă hlŭn anăn. Leh anăn mniê msĕ mơh dôk ung jing ngă hlŭn mơh. Leh anăn drei lŏ mâo anak anăn ktang hĭn drei lŏ mâo ngă hlŭn. Amâo lŏ mâo mông drei lŏ mĭn hră m'ar ôh. Kăn lŏ mâo mông drei tiếp xúc ngoài xã hội lĕ mơh. Knŏng ih thâo mă lŏ hma, tlam ih pĭt, lŏ hma, tlam ih pĭt. Nao hma bi msao, dôk pơ sang bi msao. Leh mniê kiă sang, êkei kiă kpiê. Dŏ anei, dŏ mă đưm leh, drei mâo dŏ anei, drei lui hĕ mă mơ̆ng anei pơ anăp. Gĭr hriăm hră m'ar yơh, dlăng si phung Nhật Bản anei, Hàn Quốc anei, djăp ala čar kăn dơ̆ng hriăm hră ktang tĭt, tơdah hriăm hră. Mâo prăk ƀiă, arăng mtrŭt kơ anak čô hriăm hră yơh. Pơ drei anăn lĕ mâo prăk anăn lĕ pơ yơh ngă pưk, ngă sang, čiăng kơ siam. Blei êdeh, čiăng kơ siam. Blei luă êdeh dŏ yuôm mơh mang, sang dŏ yuôm mơh mang. Phung amuôn adei gĭr hriăm hră m'ar bi ktang. Hriăm lu mta klei tue. Klei Thái, klei Kur, klei Lao, klei Prăng, klei Trung Quốc, klei Itali, lu yơh, djăp ala čar, brei anak čô drei mtrŭt hriăm. Leh phung êkei msĕ mơh, phung mniê msĕ mơh, brei drei bi hriăm, kyuadah phung mniê êkei ñu mtăp mđơr, Yuăn lač bình đẳng, brei drei hriăm bi ktang. Leh dua, kâo čiăng mtă anăn lĕ brei drei, kơ grăp čô drei 18 thŭn, bi mâo djăp hră m'ar leh anăn thi mă hĕ ƀăng, dŏ ñu pia ƀăng êdeh, ƀăng djă êdeh. Bi mâo hĕ anăn, mniê bi mâo mơh, êkei bi mâo mơh. Leh tlâo, kâo čiăng mtă anăn lĕ kơ grăp čô drei, bi mâo hĕ hộ chiếu, kơ grăp asei mlei ngă hĕ hộ chiếu, Mi iêu passport, bi mâo hĕ. Anăn mgi kdih anăn drei jih hriăm hră m'ar, drei čiăng mă bruă čar anei čar dih hră m'ar drei djăp leh. Kyuadah anăn đĭ êdeh phiơr, nao čar anei čar dih jing arăng thông qua hộ chiếu anăn, passport anăn. Leh anăn pă kâo čiăng mtă anăn lĕ, drei 18 thŭn leh. Brei drei hriăm rông klei hdĭp drei pô yơh, đăm lŏ ƀơ̆ng amĭ ƀơ̆ng ama drei lač. Đăm lŏ knang kơ lŏ dua sào, hma êma sào ôh, drei kbiă đuĕ yơh amĭ ama. Drei nao dôk ƀuôn anei, drei nao dôk thành phố dih, drei mâo bruă drei dôk anăn yơh. Drei mă prăk anăn, drei mkuôm, drei rông klei hdĭp drei pô êlâo hĭn. Nuôi bản thân mình là trước, Yuăn lač. Ƀiădah leh anăn lĕ kơ grăp čô drei lĕ pŏk sa mrô tài khoản hŏng ngân hàng gơ̆. Drei mă bruă hruê mlam, mă bruă mưn arăng, amâodah mă bruă công ty arăng, mâo prăk leh drei pioh hlăm ngân hàng ih prăk drei. Đăm lŏ djă hlăm asei mlei, djă hlăm asei mlei lu mnuih bi tlĕ. Đa tơl truh mdjiê asei mlei pô, arăng mhiă prăk. Anăn kâo blŭ tơm anăn ayŏng adei hŏ, anăn mrô sa kâo mtă anăn lĕ. Brei amuôn adei drei gĭr hriăm hră m'ar, hriăm lu klei tue. Hriăm bi ktang hră m'ar, đăm ruăt dôk ung, đăm ruăt dôk mô̆, êkei. Leh anăn dua, brei drei bi mâo hĕ djăp hră m'ar, truh djăp 18 thŭn, bi mâo hĕ djăp, bi mâo hĕ, bi thâo nao thi hĕ ƀăng lái êdeh anei, Yuăn lač ƀiă. Leh tlâo anăn lĕ, brei di ih bi mâo djăp hră m'ar hộ chiếu anei. Leh anăn pă lĕ, jing drei truh 18 thŭn drei đuĕ hĕ amĭ ama, đăm lŏ dôk amĭ ama ôh. Drei đuĕ mdê, dôk thành phố anei, dôk thành phố dih, čar anei, čar dih tŭ mơh. Tui si phung Mi, ƀuh Mi 18 thŭn đuĕ hĕ amĭ ama, 18 thŭn đuĕ hĕ amĭ ama. Ñu duah klei hdĭp ñu pô yơh. Tơdah ih ngă soh, tơ mâo ih ngă soh, leh dih dih đăm brei arăng đŭ amĭ ama pô ôh. Brei arăng đŭ pô yơh, brei arăng bi kmhal pô, brei arăng krư̆ pô yơh. Đŭ amĭ ama drei amâo djŏ ôh anăn. Kyuadah amĭ ama ayŏng adei leh drei truh 18 thŭn msĕ si ƀĭng găp anăn kơ, snăn klei ktuê sang kơ pô. Si ngă si ƀĭng găp, kâo amâo čiăng amĭ ama drei ngă hlŭn kơ drei. Leh kăn drei kăn čiăng leh mơh, drei 18 thŭn leh đa jing ama arăng, jing aê arăng lŏ ƀơ̆ng amĭ ama, leh lŏ đŭ amĭ ama. Kyuadah drei hơi khó chịu, mdê leh, drei 18 thŭn, trách nhiệm amĭ ama ñu jih leh. Anăn jing kâo hriăm klei hdĭp mơ̆ng čar Mi anei. Kâo čiăng brei kơ jih jang ƀuôn sang drei thâo, leh anăn drei thâo hdĭp. Mâo mnuih drei amâo thâo ñu pia cách thoát lối sống ñu pia. Và có hạnh phúc ñu pia. Ƀiădah drei dôk amĭ ama, drei mă bruă lŏ, mă bruă hma, mông Tết anăn amâo mâo prăk anăn. Đòi amĭ ama, amĭ ama amâo mâo prăk ôh, ăl amĭ ama. Msao amĭ ama. Snăn drei ƀuh mâo leh msĕ si ƀuôn Dŭn phŭn ƀiă mă bruă suăi ñu lač. Mông hiu Tết anăn amâo mâo prăk ôh anăn tơl truh mdjiê ama. Hĕ ƀuh mơh. Anăn jing mă mơ̆ng anei leh drei tự đuĕ hĕ amĭ ama 18 thŭn. Mniê msĕ, êkei msĕ. Duah bruă, đăm lŏ kêl amĭ ama ôh. Drei pap amĭ ama drei. Leh phung amĭ ama msĕ mơh anak 18 thŭn djŏ tơ kuan anak kâo, anak kâo. Tơdah arăng đŭ di ih anăn di ih hưn yơh phung công an, knŭk kna, anak kâo 18 thŭn kâo jih leh trách nhiệm ñu, ñu ngă soh anăn jao kơ di ih yơh. Snăn di ih blŭ kơ phung amĭ ama msĕ mơh. Tơm anăn hŏ, lač jăk.